بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو، کیا حال ہے سئیں؟ ٹھیک ہو؟ میں امید کریناں کہ میرے سارے سڄݨ ٻیلی بالکل ٹھیک ٹھاک تے خوش باش ہوسن۔ ایں وقت اساں ٻیٹھے ہیں سئیں شہباز سیال سئیں ہوݨیں دے دیرے تے۔ دوست کٹھے تھئے ٻیٹھن، سئیں شہباز سیال سئیں ہوݨیں، جناب انجم لشاری سئیں ہوݨیں، سئیں مشتاق ناز باگڑی سئیں ہوݨیں اتے ظفر اسرار سئیں ہوݨیں موجود ہن اتھاں۔ تے انجم سئیں، اجازت ہووے تاں اپݨے ݙوہڑے کولوں شروع کرینے ہیں کہ بسم اللہ جی۔ کوئی ونڄ آکھے اڄ حاکم کوں، کیتے ای ظلم رعایا مر ڳئے۔ واہ، واہ، واہ۔ کیا بات۔ کوئی ونڄ آکھے اڄ حاکم کوں، کیتے ای ظلم رعایا مر ڳئے۔ نوہی ترس کیتا مظلوم اتے، ہئی کہیں دا ڄایا مر ڳئے۔ واہ، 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 واہ۔ اور ایکوں مار کے تیکوں کیا مل پئے؟ ایویں پاپ ای چایا مر ڳئے۔ تیݙا زاہد تیݙے شہر دے وچ جیڑھا ول نئیں آیا مر ڳئے۔ واہ، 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 واہ۔ کیا بات ہے۔ کیا بات ہے۔ اڄ دی ایں محفل دے میزبان ہن سئیں شہباز سیال سئیں ہوݨیں، تے اساں آغاز کریسوں شہباز سیال سئیں ہوݨیں کولوں۔ شہباز سئیں، کجھ دوستیں کوں کجھ سݨویسو۔ ضرور سائیں، مہربانی تہاݙی زاہد بھائی۔ ݙوہڑا جی کہ میرے صبر دی چھت پئی ڈھاندی نے، اینوں ݙے کئی ٹیک تاں ڄا۔ واہ۔ واہ۔ میرے صبر دی چھت پئی ڈھاندی نے، اینوں ݙے کئی ٹیک تاں ڄا، واہ۔ جیویں ݙبھ ڄامے آئی سنڄے ویڑھے وچ، اکھیں اپݨے ویکھ تاں ڄا، واہ۔ واہ۔ تے اللہ واسطے میں شہباز اتے کر اتنی نیک تاں ڄا، واہ، جیڑھی ٻال کے ڳیا ایں سینے وچ، کدی آݨ کے سیک تاں ڄا، واہ۔ واہ، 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 واہ۔ کیا بات ہے۔ کہ تواتھوں کدݨ میں دل کوئی منگیا ہا، آ توڑ ݙتوئی، وت چھوڑ ݙتوئی۔ میرے جڳ دیاں رسماں ریتاں توں، منہ موڑ ݙتوئی، وت چھوڑ ݙتوئی۔ واہ۔ تے ہر پاسوں توں شہباز مینوں جݙاں کوڑ ݙتوئی، وت چھوڑ ݙتوئی، ہاسے لوڑ دے، کر سانوں دنیا تے بے لوڑ ݙتوئی، وت چھوڑ ݙتوئی۔ واہ شہباز سئیں، واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ کہیں دی من کے دلبر لڑیا وتنے، کجھ کر نروار تاں لئے ہا۔ واہ۔ اے دشمن کوڑ مریندے ہن، کوئی کوڑ نتار تاں لئے ہا۔ واہ۔ تے وݨ سوچیاں چھوڑ شہباز ݙتوئی، کر سوچ وچار تاں لئے ہا، دمی لا کے دل شامی چھوڑ ݙتوئی، کر دو ݙینہہ پیار تاں لئے ہا۔ واہ، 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 واہ۔ ہاں، ہاں، ہݨ نال تھک ڳئے کیا؟ تاں شہباز سیال سئیں ہوݨیں کولوں سݨدے پئے ہاسے سئیں۔ سئیں ہوݨیں تھک ڳئے، او آہدن میں یاد کر گھناں۔ دوستو، ایں دور دے وچ، ایں وقت وچ اتنا دوستیں دا کٹھے ٻہوݨ وی ٻہوں اوکھا تھی ڳئے۔ شہباز سیال سئیں ہوݨیں جا محبتاں ہن، وت وی پنج چار بندے ٻلھائی ٻیٹھن۔ انہیں دی محبت ہے جو سارے کٹھے تھی آندن کہ بھلیاں ہونڄن سنگ سنگتیں، اغیار بیمار تھی ویندن۔ جے سنگتی سنگ نہ ہوون تاں سنگدار بیمار تھی ویندن۔ جھٹ رس پوون، منہوں نہ ٻولن، بیمار بیمار تھی ویندن۔ ہݨ ول آ زاہد باجھ تیݙے، تیݙے یار بیمار تھی ویندن۔ مکرر کرو تو۔ اے، ݙوہڑا مکرر کرو۔ انجم لشاری سئیں ہوݨیں دے حکم سئیں کہ بھل بھلیاں ہونڄن سنگ سنگتیں، اغیار بیمار تھی ویندن۔ جے سنگتی سنگ نہ ہوون تاں سنگدار بیمار تھی ویندن۔ اور جھٹ رس پوون، منہوں نہ ٻولن، بیمار بیمار تھی ویندن۔ ہݨ ول آ زاہد باجھ تیݙے، تیݙے یار بیمار تھی ویندن۔ سئیں ہݨ مشتاق ناز باگڑی سئیں ہوݨیں کوں التجا کریسوں، سئیں ہوݨیں اپݨا کلام پیش کریسن، سئیں مشتاق ناز باگڑی۔ بسم اللہ۔ اجازت جناب۔ سئیں۔ ساݙے سر دے وال سفید ہو ڳئے تینوں نت سمجھا سمجھا کے۔ واہ۔ توں شروع توں لے کے اڄ توڑیں رہیں اپݨی سڄݨ انا دے۔ توں ہک ݙینہہ چن پچھتاوݨا ہے۔ چیتا جدݨ ویم سیا جا تے، دھائیں مار کے ناز نوں یاد کریسیں در در دی ٹھوکراں کھا کے۔ واہ۔ کیا بات، کیا بات۔ کہ پورا پنجواں سال رول ڳیاں، جے کر عید منائی اے تاں ڳل کر۔ بندے ہسدن ویکھ کے میری حالت نوں، تیری یاد بھلائی اے تاں ڳل کر۔ اور توں ݙتا ہائی حکم جو روندا وت، اکھ نہ سکائی اے تاں ڳل کر۔ تساں لائی ہوسی مہندی عید اتے، میں لیر وٹائی اے تاں ڳل۔ واہ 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 واہ۔ کیا بات ہے ناز۔ کہ بھاویں سال توں بعد وی ملیا ہے، کیتی سڄݨ پیار دی ڳل نئیں۔ ساݙے اودراں وال سفید چا کیتے، اوہدی نیت نکلیا ول نئیں۔ تے اوہنوں ونڄ سمجھاؤ، ونڄ سمجھاؤ ناز دی طرفوں، اچے جھاڑ نوں لڳدے پھل نئیں۔ ساݙا بخت ہنڈا کے شاہ بݨیا، اڄ غربت ویکھ کے مال نئیں۔ واہ۔ کہ او کر نہ یاد ݙیہاڑے بچپن دے، جداں سر نہ چیندا ٻانہہ توں۔ ہاں پلکاں نال ٻہاریاں ݙیندا ہم، لنگھدا جیڑھیاں راہاں توں۔ واہ۔ تساں ناز دے ناں تے پچھڑیندے ہائے، ہائے ڈھیر پیار جہاں توں۔ ہائے کل تائیں ناز تے ناز کریندے، اڄ ودے سڑدے ناز دے ناں توں۔ واہ ناز سئیں واہ، ناز سئیں واہ۔ واہ ناز سئیں واہ۔ ساݙے کاݨ تاں اندر دے میلے ہائے، کسے ہور دی وچ وچ تانگھ اے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ انج پڑی او جگر چ درد نئیں جاندا، ایݙی ظالم ہجر دی سانگ اے۔ میرے بن استاوے ناز لیا ہے، ودے غیر دی ݙیندے ٻانگ اے۔ ہائے کاغذی پھل خوشبو کوئی نہ، انج شکل گلاب دے وانگ اے۔ واہ سئیں واہ، مشتاق ناز باگڑی سئیں ہوݨی اپݨا کلام پیش کریندے پئے ہن سئیں۔ ہݨ ڄلدے ہیں ظفر آسرا سئیں ہوݨی آلے پاسے۔ بسم اللہ حضور۔ مہربانی عبدالرزاق زاہد صاحب، تہہ دل توں مشکور ہاں۔ سئیں۔ جناب تسی شہباز سیال دے ذریعے اساں زیارتاں دا موقع ݙتا۔ سئیں، اس دور اچ، انجم صاحب، بسم اللہ جی۔ اس دور اچ ساہ کڈھویندا کوئی نئیں۔ اس دور اچ ساہ کڈھویندا کوئی نئیں، اوکھے سر دے بھار توں بچ ونڄ۔ واہ۔ جیو، جیو، جیو۔ جیڑھا لوڑ دے ویلے نہ پکرے، اس یار مکار توں بچ ونڄ۔ واہ۔ سنگ پھٹݨ دا ݙر ہووے ظفر آسرا، ہر قول اقرار توں بچ ونڄ۔ مویاں بعد وی نسل بھریندی رہے، ایݙے سخت ادھار توں بچ ونڄ۔ واہ، واہ، واہ۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ کہ کچی کندھ وانگوں دل میرا بھردا رہندا اے، ایہدی کر لے سڄݨ سنبھال اے۔ مجبور ہاں، تیرے بن نئیں نبھدی، بݨ ݙکھ سکھ دا بھائیوال اے۔ واہ۔ اور توں یار لتاڑ کے لنگھ وینا اے، کجھ ویکھ تاں سہی اکھ بھال اے۔ تینوں دل نال ظفر پیار کیتا اے، نئیں تاں سنگتاں دا کیڑھا کال اے۔ واہ سئیں۔ مینوں چھوڑ کے نویاں سنگتاں دے اچے ظفر پہاڑ وکھائے نی۔ واہ۔ میری غربت دے پھل پیراں وچ سرعام لتاڑ وکھائے نی۔ اور کے بݨیا یکدم نفرت دے دے لاندیوں چاڑھ وکھائے نی۔ ککھ چݨے ہوئے سنگت دے دھکیاں نال، ہک منٹ اچ ساڑ وکھائے نی۔ ہائے ہائے، واہ سئیں واہ۔ پچھے کہیں دے حیاتی نوں ڳالی ٻیٹھاں۔ کوݨ آہدا جوانی سنبھالی ٻیٹھاں۔ جیو۔ واہ۔ واہ واہ۔ پچھے کہیں دے حیاتی نوں ڳالی ٻیٹھاں۔ کوݨ آہدا جوانی سنبھالی ٻیٹھاں۔ سارے مطلب دے ٻیلی ظفر ہن پئے، ہک ہک نوں ویکھی تے بھالی ٻیٹھاں۔ واہ واہ، واہ واہ۔ اکھیاں اکھیاں ٹالی، پپلیاں پترے پترے، نیناں وسدا ساوݨ، ساوݨ وی منہ زور، آپ دلیں دے راکھے، آپ دلیں دے چور۔ سانول سئیاں سئیاں، ویڑھ ڳیاں ہن مونجھاں۔ انجم سئیں، تہاݙی نذر کہ سانول سئیاں سئیاں، ویڑھ ڳیاں ہن مونجھاں، ساکوں چار چفیر، آسو، آدر تھیسی، دھرتی چمسی پیر۔ سئیں انجم لشاری سئیں ہوݨیں آلے پاسے آنے ہیں سئیں۔ بسم اللہ حضور۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دوستاں نوں انجم لشاری دی طرفوں سلام ہووے۔ جناب زاہد صاحب، تہاݙا شکریہ، تہاݙیاں محبتاں دے مشکور ہیں، تساں آئے اور محبتاں ونڈیاں۔ جناب شہباز سیال صاحب دے ڈیرے دے اتے انہاں انوائٹ کیتا، تہہ دل دے نال انہاں دا شکریہ ادا کریندے ہیں کہ اس نازک جے دور دے وچ ٹائم نہ ہووݨ دے ناطے دے نال چار بندیاں دا، بھراواں دا، ٻیلیاں دا، ساتھیاں دا کٹھ کر کے ٻہہ ونڄݨا نئیں نعمت توں گھٹ۔ زاہد صاحب، لوگ جیڑھے نا جی اڄ کل نفرت تقسیم کرݨ دے داء تے لڳے ہوئے نا۔ مگر میرا کجھ مزاج ہور ہے۔ ہویا جھٹ نہ سڄݨ کنڈیتا کر۔ ہویا جھٹ نہ سڄݨ کنڈیتا کر، جھلا دل بے تاب ہو ویندا ہے۔ پھٹ ونڄے تاں کملیں اکھیاں چوں مڑ ویݨ سیلاب ہو ویندا ہے۔ کراں یاد جے نبھیاں ویلیاں نوں، میرے کاݨ عذاب ہو ویندا ہے۔ ݙس پویں تاں انجم حج جتنا، مینوں یار ثواب ہو ویندا ہے۔ واہ واہ، واہ واہ۔ ہویا جھٹ نہ سڄݨ کنڈیتا کر، جھلا دل بے تاب ہو ویندا ہے۔ پھٹ ونڄے تاں کملیں اکھیاں چوں مڑ ویݨ سیلاب ہو ویندا ہے۔ تے کراں یاد جے نبھیاں ویلیاں نوں، میرے کاݨ عذاب ہو ویندا ہے۔ ݙس پویں تاں انجم حج جتنا، مینوں یار ثواب ہو ویندا ہے۔ تے توں آہدا ہاؤں تیرے نال نبھیساں۔ ظفر۔ توں آہدا ہاؤں تیرے نال نبھیساں، ٻیلی اپݨی ڳل توں مل نئیں۔ میرے نال سڄݨ ملاقاتاں دے، اڄ آ نہ لبھدا حل نئیں۔ چلو میرے تے انجم دوش نئیں آیا، توں آ سڳیا سنگت اچ رل نئیں۔ متھے لڳݨ کجا تیرے شہر نامساں، میرے مگر توں جھنکاں جل نئیں۔ ہائے ہائے ہائے۔ تیرے ہجر دا غم، تیرے ہجر دا غم۔ تیرے ہجر دا غم میری جند نوں ٻہوں ہے۔ شہباز سیال۔ تیرے ہجر دا غم میری جند نوں ٻہوں ہے۔ نواں کوئی غم ہو نئیں سڳدا۔ نواں کوئی غم ہو نئیں سڳدا۔ میں انجم محض غریب انسان ہاں، تیرے ہم سم ہو نئیں سڳدا۔ واہ، واہ۔ میں انجم محض غریب انسان ہاں، تیرے ہم سم ہو نئیں سڳدا۔ تے لکھ وار نہ رس، تیرے حکم دا قیدی۔ لکھ وار نہ رس، تیرے حکم تیرے حکم دا قیدی میں ہر دم ہو نئیں سڳدا۔ تیری وجہ توں پیر شریک دے پھدا، میتھوں اے کم ہو نئیں سڳدا۔ آئے، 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 آئے۔ واہ، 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 واہ۔ کیا بات، کیا بات۔ زبردست۔ تیرے ہجر دا غم میری جند نوں ٻہوں ہے۔ تیرے ہجر دا غم میری جند نوں ٻہوں ہے، نواں کوئی غم ہو نئیں سڳدا۔ میں انجم محض غریب انسان ہاں، تیرے ہم سم ہو نئیں سڳدا۔ تے لکھ وار نہ رس، لکھ وار نہ رس، لکھ وار نہ رس، تیرے حکم دا قیدی میں ہر دم ہو نئیں سڳدا۔ تیری وجہ توں پیر شریک دے پھدا، میتھوں اے کم ہو نئیں سڳدا۔ واہ، واہ۔ تے ہک آخری شعر ہے میرا کہ اودے ورگا ہور تاں سوہݨا ہی کوئی نئیں۔ اودے ورگا ہور تاں سوہݨا ہی کوئی نئیں۔ ہور تاں سوہݨا ہی کوئی نئیں۔ وداں حسن دی نگری چھاݨی، زاہد صاحب۔ واہ۔ اودے ورگا ہور تاں سوہݨا ای کوئی نئیں، وداں حسن دی نگری چھاݨی۔ سجھ چڑھے تاں کرناں کرن سلامی، راتاں نوں رات دی راݨی۔ تے ونڄے باغ دے وچ تاں پھل ہو ویندن شرما کے پاݨی پاݨی۔ جیڑھے آدھن انجم حور حسین ہے، اے ساری کوڑ۔ واہ، واہ۔ حضور، جناب ہوݨی دا ہک ݙوہڑا ٹک ٹاک تے ٻہوں وائرل تھیا ودے۔ او ہے، مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ کیونکہ ٻہوں۔ ٻہوں ہی وائرل ݙوہڑا ہے۔ میں تاں کافی، جس وقت راتی ٹک ٹاک، شہباز سئیں، چلے نے نا، او کوئی نہ کوئی بندہ او آ کے، ݙوہڑا ٻہوں وائرل ݙوہڑا ہے۔ اتھاں ہی لکھیا، میں زاہد صاحب دے کول ٻہہ کے لکھیا، اتھاں ہی رہ ڳیا، ہݨ میں یاد ہی کوئی نہیں کیتا۔ انجم لشاری سئیں ہوݨی اپݨا کلام سݨیندے پئے ہن سئیں۔ ڳالھ اے ہے سئیں، اڄ کل جیڑھے حالات ہن، اساں صاف ظاہر اے جیڑھا بندہ جیڑھی فیلڈ دا ہوندے، ہمیشہ اوں دی وی ڳالھ کریندا ہوندے، کیونکہ ساݙی فیلڈ شاعری ہے، ادب ہے، تے اساں اوں دی ڳالھ کرنی ہے۔ پہلی ڳالھ تے ہے کہ اتنا ہک افراتفری ہے، اتنا بندے کٹھے ٻہہ وی کوئی نہیں سڳدا، نہ ہی سدھی ڳالھ کہیں کولوں ٹائم ہے۔ اگر ہن وی سہی کہیں کولوں ٹائم تاں او پارٹی بازیاں ہن، گروپ بندی ہے۔ محبتاں ختم ہو ڳئین۔ محبتاں ختم تھی ڳئین۔ جیڑھا بندہ جتھاں، ہݨ ساݙے ادیبیں دا، شاعریں دا اے کم ہے کہ جیویں اے سبزی آلے ہن، جیڑھا بندہ جتھاں ٻیٹھے او اپݨی دکان جمائی ٻیٹھے۔ ہک تاں او ٻئے کولوں ونڄݨ توہین سمجھدے، اگر او ویندے تاں اوندے حالات وی ٻئے ہونن۔ اچھا، ݙوجھی ڳالھ انجم سئیں، اے ولا دوستیں دی رائے وی گھندے ہیں، ایویں ڳالھیں وی کروں ٻیٹھے۔ ساݙے کجھ ادارے وی ہن ساݙے، یعنی کہ حکومتی ادارے جیڑھے دانشوریں کوں، شاعریں کوں سپورٹ وغیرہ کرن ہن۔ ایویں اکادمی ادبیات دی ڳالھ کریندے ہیں، کیونکہ اکادمی ادبیات واحد ادارہ ہے جیڑھا غریب لکھاریاں دی سپورٹ کریندے۔ اچھا، انہیں لکھاریاں دی او ایں ہک انہیں ترتیب بݨائی ہوئی ہے کہ جیڑھا انہیں دا نال لڳدا ہے، یا جیکوں اساں درباری شاعر آکھوں، یا جیکوں اساں اے وی آکھ سڳدے ہیں کہ انہیں دا خوشامتی تولیہ آلا، اوندے او فنڈ وی ملدے پئن، اونکوں او وظیفے وی جاری کریندے پئن۔ ہݨ پچھلے ݙیہاڑاں ہک دوست نے کتاب بھیجی تے نال لیٹر بھیجا۔ اوں آکھیا سئیں، او معذور ہئی، شودا غریب بندہ ہئی۔ انہاں واپسی لیٹر آیا کہ سئیں، تہاݙی ایج جیڑھی ہے گھٹ ہے، اساں ہݨ ایج رکھ ݙتی ہے 45 سال، سوری بلکہ 50 سال۔ پہلی ڳالھ تاں اے ہے کہ ایں دور دے وچ 50 سال ہے گھٹ ٻہوں۔ 50 سال تک کوئی ویندا ہے؟ پہلے تاں او لکھاری جتنا بکھا ہے رڄا ہے، 50 سال دی انتظار کرے کہ کݙاں 50 سال تھیسی میݙی عمر تے میں وظیفہ گھنساں۔ اوں 50 سال تک ونڄݨا کونی۔ اچھا، ݙوجھی ڳالھ، کجھ لوک ایہو جہیں وی ہن جنہاں دی 35، 37، 38 سال ہے تے او وظیفے گھندے پئن۔ ہݨ سوچو کہ اوندا 50 سال کیویں پورا۔ اے میں ڳالھ، انہیں ڳالھیں کرݨ دا مقصد اے ہے کہ ولا سئیں ہوݨیں کولوں رائے گھنسوں ولا انہیں ڳالھیں دی۔ او 35، 37 سال تک جیڑھے وظیفے گھندے پئن، انہیں دے او 50 سال دیاں شرطاں کیݙے ڳئن؟ ہک تے اے ڳالھ ہے کہ انہیں کوں ایویں نہیں چاہیدا، جتنا ہک جیڑھا حقدار شاعر ہے نا، جیڑھا حق رکھدے، اوندے لکھݨ دے علاوہ اوندا کوئی کم کائنی، اوندے ٻچے ہن، اونکوں چاہیدے، وظیفہ اونکوں ݙیوݨا چاہیدے۔ ݙوجھے انجم سئیں ڳالھ اے آوے نے اساں اے اکادمی آرٹ کونسل تے، آرٹ کونسل ہر ڈویژن تے، ہݨ ملتان دے وچ پروگرام تھیندے، 15 شاعر سݙیندن آرٹ کونسل۔ او 15 اوندی ڈویژن دے نہیں ہوندے، جیڑھا انہیں کوں جتھوں پسند آندے، او اونکوں سݙ کریں، او سرکاری پروگرام تھی ویندے، او اونکوں لفافے وی مل ڳئے، او سارا کجھ تھی۔ چاہیدا تے اے ہے کہ اگر او 15، 20 سݙن ہن، اپݨے ڈویژن دے۔ اپݨے ڈویژن دے سݙن تے سݙن ایں جو ہک پروگرام تے ہک 15 سݙیے نے، اڳلے پروگرام تے ٻنہیں 15 کوں موقع ݙیوݨا چاہیدے۔ اے نی جو جیڑھے تساݙے درباری ہن اوہے تساں سݙو کھڑے۔ چلو خیر، ایویں ہی سارا تعلقات عامہ ہے۔ تعلقات عامہ ضلع لیول تے دفتر ہن، ضلع دے وچ سارے سیکرٹری ہن، تعلقات عامہ دے ڈائریکٹر ہن۔ ہݨ او میں کتاب چھپوئی ہے، ناز صاحب کتاب چھپوئی ہے، ناز صاحب کتاب بھیج ݙتی ہے۔ 5 سال تھی ڳئے اوندی کشا نہیں آئی۔ درباری کہیں کتاب چھپوئی ہے، اڄ بھیجی ہے، فجر لکھ روپے چیک آ ڳئے۔ یار ادب دے وچ وی ایݙا ہک ظلم ہوندے، ایݙی ناانصافی ہوندی ہے، تاں اے انہیں سارے ڳالھیں دا سئیں ہوݨی کولوں وی اے رائے وی گھنسوں تے اے وی سئیں ہوݨی ݙسیسن پئے جیڑھا اے میں ڳالھیں کیتن، کیا اے انہاں لوکیں دے اتے جائز اے جیڑھے انہیں دے تولیہ چائی کھڑن یا اڳوں پچھوں ودن تے درباری ہن جیڑھے یا جیڑھے انہیں کوں حصے ݙیندے کھڑن؟ کیا باقی کوئی لکھاری کائنی، انہاں دا کوئی حق کائنی؟ تساں ایندے بارے کیا ڳالھ کرݨا چاہسو سئیں؟ رزاق صاحب، پہلی ڳالھ تاں اے ہے بھئی جیڑھی انہاں ایج مقرر کیتی 50 سال، ہک بچہ ہے پیا، او 18 سال دی ایج ہے تے 50 سال والے توں اچھا لکھدا ہے۔ 20 سال دی ایج دے وچ او اپݨی کتاب ہک مرتب کریندا ہے، کتاب او اچھی ہوندی ہے، اوں دے کلام نال اوں دا کلام بھاری ہوندا ہے، او دے وچ اودیاں صنفاں زیادہ ہوندیاں ہن، اوں دے وچ اودی شاعری اچھی ہوندی ہے، علاقے دے وچ اودی پذیرائی ہوندی ہے۔ اے ایج کتھے ڳئی؟ ہک بندہ ہے ہیرا، ہک بندہ ہے پتل ہے پیا۔ ہݨ پتل نوں تساں ݙیندے کھلوتے ہو لکھ روپیہ کتاب دا، تے جیڑھا ہیرا ہے پیا، اس نوں تساں روڑی سٹی کھلوتے ہو۔ اچھا انجم سئیں، اے وی ہے کہ او بندہ جیڑھا ہیرا ہے، او 50 سال تک نہ ونڄے۔ جی ہاں۔ کہ اوندا کوئی حق کائنی؟ اور اودی ڈیتھ ہو ویندی ہے، چھوٹے چھوٹے اودے بچے ہن پچھوں۔ اوہی تے ڳالھ ہے نا۔ او تاں محروم ہے نا اس چیز توں۔ ہک تاں کرپشن سب توں وݙی ہک شے۔ ایہو چیز تے کرپشن ہے جی۔ ایہو تے پٹے نے۔ مڑ سانوں منسوب کر ݙیندے جی، اے فلاݨی جماعت نال ہوسی جی، اے فلاݨی جماعت دا بندہ ہوسی، جیڑھا کرپشن دی ڳل کریندا پیا، پتہ نہیں اے کیڑھی جماعت دا بندہ۔ اصل مڑ اس ذات تے آ ویندے ہیں اساں۔ فیصل آباد ریڈیو اسٹیشن تے لڳے جاؤ جی، تساں پنجابی کوئی نہیں وے جی، سرائیکی وے۔ تساں ملتان ریڈیو اسٹیشن تے لڳے جاؤ، اساں تساں پنجابی، سرائیکی کوئی نہیں وے جی۔ وچالے دی دال دال دی زبان دی وجہ توں ہی بندہ خراب تھیا کھڑے نا۔ اس وی کی کرے بندہ؟ ہک بندہ ہک کتاب نہیں چھپا سڳدا۔ ادارہ ہے ساݙا، لکھاری ہے پیا، ادارہ اس دی سپورٹ کرے کتاب چھپاوݨ دی۔ اودا مواد ݙیکھے، اودا بھئی اتنا مواد ہو ڳیا، کتابچہ ہوتا، کتاب چھپیندی ہے، اچھا کلام ہی ہوندا، دو چار شاعراں توں رائے لے کے بغیر کسے لالچ توں، بغیر کسے اس تولی آلے توں، بھئی جیڑھے اوندے نال مخالفت کریندے ہن، پچھا بیک نہ چھوڑن، اونوں پروموٹ کرݨا چاہیدا۔ صحیح ڳالھ ہے۔ اڄ کل تے کم کوئی نہیں۔ چلو اس اپݨی کوئی ٻالاں دے پیٹ کٹ کے اس اپݨا کوئی کتاب چھپوا لئی ہے، چلو کتھوں ادھار شدھار چا کے، کوئی گاں وچھی ویچ کے، بھئی چلو میری کتاب بکار آسی میری۔ ساݙی بکار تاں نہیں۔ صحیح۔ او صرف ٻال ساݙے ویکھ سڳدن بھئی ساݙے پیو دی کتاب ہے۔ ہاں، ٻالیں کوں تاں بکھا مار ڳیو سے۔ جی ہاں۔ انہیں کیا فائدہ آیا ساݙے انہیں کتابیں یا انہیں شاعری دا؟ نا جی، ذہنی طور تے معذور ہو ویندے، اس پاسے آندے نہیں۔ آندے نہیں۔ ویسا جو ماشاءاللہ بھئی لکھ روپیہ یا 50 ہزار روپیہ لا کے کتاب بݨویندے پیسے۔ او ٻال دی جتی کائنی۔ تے بعد وچ سانوں ایندے وچوں بینیفٹ ہی کوئی نہیں۔ صحیح۔ ہک بندہ ساری دیہاڑ مزدوری کریندا ہے، 100 روپیہ، 50 روپیہ رکھدا ہے، چلو 6 مہینے، سال، 2 سال، 4 سال بعد مڑ دو چار بھرا رل کے اس کتاب دی شکل ݙیندن، اونوں کتاب بݨویندن۔ مڑ بندہ او بھیجے اڳے۔ صحیح۔ آکھے، تہاݙی تاں عمر ہی 20 سال ہے جی، ہݨ تہاݙی کتاب نہیں چھپیندی۔ تہانوں وظیفہ نہیں لڳدا۔ کتاب چھپاوے تاں ٻال بکھے مردن۔ ٻال بکھے مردن۔ جے ٻالاں نوں پالے تاں کتاب اے اپیل مرݨ توں بعد کریندے ہیں۔ سو پہلے تاں اساں اے احتجاج ساکوں کرݨا چاہیدے، او کرݨے ہیں کہ 50 دی بجائے انہیں کوں 40 سال، پہلے 35 سال نہیں تے 40 سال لازمی کرݨے۔ 35 سال ہوݨے ضروری ہے جی۔ 35 سال وچ اچھا بھلا میچورٹی رکھدا ہے۔ میچورٹی رکھدے، اتنا تاں ہووݨے چاہیدے۔ 35 سال وچ بندہ ایل ایل بی کیتی تاں ہوندا نہیں۔ جی ہاں۔ جج لڳا ہوئی تھیا جی۔ جج دے اتے پابندی کوئی نہیں، بھئی جج لڳا بیٹھا ہے جی، کوئی او کسے ادارے دے وچ ہور جا کے او بڑے اعلیٰ افسر عہدے دے تے بیٹھے ہوئے ہیں۔ لکھاریاں دی پابندی ہے، 50 سال لازمی ہووے۔ پابندی ہے جی، 35 سال دے وچ تہاݙا استاد بݨ کے تہاݙے بچے نوں پڑھا سڳدا ہے، لکھ نہیں سڳدا۔ صحیح ڳالھ ہے۔ ظلم ہے نا اے سائیں، اے ظلم جیڑھا ہے نا جی، اے صرف شاعراں واسطے کیوں ہے؟ پولیس دے وچ 35 سال ہو جاوے تاں اوور ایج ہو ڳیا جی، اتھاں لڳ نہیں سڳدا۔ شاعراں دے وچ آ ڳیا جی، 50 سال ہوسی تاں مڑ اے شاعر ہوسی، جس لے او مرݨ والا ہوسی، جس لے اودی سوچ دے جیڑھے دماغ دے فیوز ہن او اݙے ودے ہوسی، اس لے او شاعر ہوسی۔ اول جوانی تے شاعری قلم تاں اول جوانی دی ہے نا۔ صحیح ڳالھ۔ جس لے پورے معاشرے نوں ویندھا بیٹھا ہے، اس ٹائم تک تاں انسان دی قدر کائی نہیں، جس ٹائم ویلے اس دے کولوں ڳلاں بھلݨ لڳ پوسن، اونوں اپݨا کلام یاد کوئی نہ سی، اس لے او شاعر سی۔ اے ساݙا معاشرہ ہے، اے ساݙے بالا حکام جیڑھے ماشاءاللہ اتلی سیٹاں تے بیٹھے ہن۔ ساݙی تاں اپیل ہے ہتھ جوڑ کے بھئی شاعراں تے جناب عالی اے ظلم چنگا نہیں۔ جناب مہر شہباز سیال صاحب کولوں رائے لیسو جی۔ شہباز صاحب ذرا سدھا تھی ٻہائے سئیں۔ ڳالھ اے شہباز سئیں، اپݨے علاقے دے وچ اے پل باگڑ وی تہاݙا علاقہ تھی ڳیا، درمیان بیٹھے ہیں، سراں تھی ڳیا۔ تساں کیویں ݙیہدے پئے وے؟ ایں ایریا دے وچ ادب دا کتنا ہک کم تھیندا پئے؟ ہاں، زاہد بھائی۔ اور کیڑھیاں کیڑھیاں تنظیماں کم کریندیاں پئن، اے وی ساکوں نال ݙسیسو۔ کم تاں شروع توں ٻہوں اچھا ہویا۔ ادب دا بڑا یعنی کہ چلیا۔ اس ٹائم ٻہوں سلو چلدا پیا۔ اوندی وجہ؟ وجہ اے ہے کہ منافقت زیادہ ہے اس کم وچ۔ جیڑھی منافقت ہے جی شاعری دے وچ، ہر شاعر آہدا ہے کہ میں کو وݙا شاعر ہاں۔ اپݨے آپ نوں سمجھدا ہے کہ باقی سارے میرے تلے ہن، بس میں ہی ہاں، ہور ہے جیویں تے بندہ کوئی نہیں۔ او اس طریقے جی سب توں پہلے ساݙی جیڑھی اپݨی شاعری دا آغاز ہے 2001، 2 دا ہے۔ اس دے وچ خان ادبی سنگت دی تنظیم چلی آئی۔ اس دے وچ رہ ڳئے ہاسے، او وی آہستہ آہستہ پچھاں ہٹ ڳئے۔ اساں ہک تنظیم بݨائی ہے نجمی قلم قبیلے دی، او کسے وجوہات توں او وی رہ ڳئی۔ اس توں بعد مہر نور سما سرگاݨے دی تنظیم دا ناں ݙیوݨ لڳے ہاسے، اس دی سپورٹ کوئی نہ ہوئی، او وی رہ ڳئی۔ اسے طریقے شاعر کافی ہے، سراں اچ ہو ڳئے، اپݨا باگڑ اچ ہو ڳئے، کافی لوگ ہیں، لکھاری بڑے ہیں، لیکن اڳاں آوݨ واسطے انہاں دا یعنی کہ نہیں ہے۔ ایسا کوئی ذریعہ یا کوئی نظام یا انہاں دی اپݨی سوچ اتنی نہیں ہے۔ او سوچ اتنی ہے کہ او آہدا کہ میں بڑا اچھا ہاں، آپ دی میں نہیں ختم کرے گا۔ باقی اللہ خیر کرے، جتنا کوئی ہے، اپݨا کم کر رہی ہے جی۔ تے ساݙا ہݨ اپݨا ذاتی ارادہ ہے نجمی قلم قبیلے نوں چلاوݨ واسطے، انشاءاللہ ضرور چلیساں۔ واہ، زبردست۔ اچھا ظفر سئیں، جیویں شہباز سئیں ہوݨی ݙسدے پئے ہن، کیا اے ساݙے چ اے کم ختم نہیں تھی سڳدا گروپ بندی والا؟ زاہد بھائی، کوشش کریوے نا تاں مشکل توں مشکل کم وی حل ہو سڳدا ہے، لیکن ہے کوشش کرݨ نال۔ لیکن اے جیڑھا جراثیم ہے، ٻہوں اوکھا مردا منافقت دا۔ لیکن میں جتنے شعراء کرام ہن پئے، جیڑھی دلیوں بغاوت تے منافقت دا التماس کریساں کہ دلی رنجش، منافقت نوں دور کر کے، کیونکہ اساں ادب وچ ودے ہاں اور ادب دا جیڑھا طریقہ ہے، او اساں نہیں اپنا رہے۔ اس نوں ختم کرنا چاہیدا ہے، مل بیٹھ کے اس کم نوں ٹورنا چاہیدا ہے تے کوشش کرنی چاہیدی ہے کہ منافقت نہ ہو۔ ہاں۔ انجم سئیں ہوݨیں کولوں ہک نظم وی سݨݨی ہئی سئیں، او سدھے شہباز سئیں ہوݨیں کولوں ٻیٹھے ہاسے جیڑھی ریکارڈ کرائی ہئی جی۔ سانوں ہک مرض ہے پئی او یاد کوئی نہیں رہندی۔ اوندے بدلے کوئی ٻئی نظم سݨا ݙیو چلو۔ پیار تیرے ہے مینوں رلایا سڄݨ۔ واہ۔ پیار تیرے ہے مینوں رلایا سڄݨ۔ رلایا سڄݨ، شہر تیرا ہے میتھوں پنایا سڄݨ۔ میں بݨ کے بھکاری پنیندا رہیا، تے تینوں بے وفا میں ڳلیندا رہیا، توں محلاں دے وچ ٻیلی وسدا رہیا، سپ جدائیاں دا مینوں ہے ݙسدا رہیا۔ واہ۔ لوک طعنے تیرے ناں دے ݙیندے رہے، مینوں کملا تے جھلا سݙیندے رہے۔ سݙیندے رہے، توں محلاں چوں نکلݨ گناہ سمجھیا، میرے سچے عقیدے نوں نہ سمجھیا۔ واہ۔ شہر تیرے چوں آخر نکلݨا پیا، زور سینے تے ہجراں دا جھلݨا پیا۔ توں نواب ہوں نواباں دے وچ رل ڳیا، میں غریب انجم میرے سانگے توں تائیں مل ڳیا۔ واہ واہ واہ۔ ہاں دوستو، شہباز سیال سئیں ہوݨی دے دیرے تے ٻیٹھے ہیں وقت تے اڄݨ شاعری تاں ولا سݨݨی ہئی، لیکن مجبوری اے ہے کہ بیٹری ختم تھی پئی ہے، تاں انشاءاللہ زندگی رہی تاں ولا لائیو آسوں تے گپ شپ وی کریسوں دوستیں نال۔ مہربانی، شکریہ۔